नमस्ते, नमस्कार, में तुंʼदा भ्राऽ मास्टर कालराम। तुंʼदा अपने डोगरी चैनल सुविधा च सुआगत ऐ। आओ, अज्ज गल्ल करचै, फोन दा अधिक प्रयोग कितना खतरनाक होई सकदा। मित्रो, आखेआ जंदा ऐ, अधिकता जेह्ड़ी ऐ किसै बी चीज़ दी, ओह् ठीक नेईं होंदी ऐ। चाहे तुस खाने पीने आह्लियें चीज़ें दी गल्ल करो, चाहे ओह् सौने बौह्ने आह्लियें दी, ते चाहे खेलने कुद्दने आह्लियें दी। एह् सारियां गै जिन्नियां बी चीज़ां हैन, अगर इंʼदी अधिकता होंदी ऐ जां होर केई चाल्ली दी चीज़ें दी अधिकता होंदी ऐ, तां ओह् म्हेशा खराब गै करदी ऐ। दोस्तो, जेह्ड़ियां बी गल्लां अस करने आं जां होंदियां न, अगर ओह् ढंगै दियां होन, घट्ट होन ते टाइम गी ध्यान च रक्खियै होन, तां ओह्दा लाभ होंदा, अन्यथा असेंगी नुकसान गै ओह्दा चुकाना पौंदा ऐ। आओ, गल्ल करचै मोबाइल फोन दी। मोबाइल फोन दी अज्ज इक होड़ लग्गी दी ऐ। जेह्दे हत्थ च बी दिक्खो तां फोन जेह्ड़ा ऐ, ओह् फड़े दा होंदा। और बस एही दस्सने दी कोशश होंदी ऐ कि मेरा फोन जेह्ड़ा ऐ, सुपीरियर ऐ, बढ़िया ऐ, ते उंʼदे फोन कोला चंगा ऐ। मित्रो, बड़ी देर तक चलाने कन्नै इसी फोन गी असेंगी केई चाल्ली दे जेह्ड़े न, ओह् रोग लगदे ते लगदे आवा दे न। अज्ज जिस पासै बी दिक्खो, तां लोग जेह्ड़े न, केई चाल्ली दे रोगें कन्नै ओह् पीड़ित न। बच्चे जेह्ड़े न, लापरवाह होइयै इʼनें फोन गी चला दे न, ते उʼनेंगी एह् जानकारी नेईं ऐ कि फोन जेह्ड़ा ऐ, असेंगी किन्ना बड़ा नुकसान देई सकदा ऐ। अज्ज बच्चें दी एह् क्रेज बनी दी ऐ कि फोन चाहिदा गै चाहिदा। पढ़ाई बी जेह्ड़ी ऐ, अज्ज फोन दे माध्यम कन्नै कीती जा दी ऐ जां होआ दी ऐ। पर ऐसा बी नेईं ऐ कि फोन गै जेह्ड़ा ऐ, ओह् साढ़ा इक अहम रोल अदा करग। असेंगी केई चीज़ां जेह्ड़ियां न, ओह् गल्लां बातां करियै जां पुच्छी मंगियै बी हासल होई सकदियां। एह्दे कशा एह् बझोंदा ऐ कि अज्ज आदमी गी कुसै इक दूए दी लोड़ नेईं रेही। जेह्ड़ी हमदर्दी आपूं बिच्चें ही, ते अज्ज ओह् मोबाइल ने लेई लैती। मोबाइल फोन ने खास करियै अज्ज दे बच्चें गी परिवार कन्नै हिरख, प्रेम, दया, वेदन ते गल्ल मन्नना ते सुनने कशा दूर करी दित्ते दा। अज्ज बच्चें दी पैह्ली फरमाइश मोबाइल फोन ते दूई डिमांड अपने शौक पूरे करने दी होंदी ऐ। जे इस्सै चाल्ली मोबाइल फोन परिवार दे हर इक आदमी गी बक्खरा बक्खरा करी देग, तां फ्ही इस मोबाइल दा सब तों बड्डा नुकसान असें सारें गी बझोंदा लब्भना ऐ। मूंह् जबानी गल्लां करना जेह्ड़ियां, ओह् दूर होई जाङन। अपना कल्चर, रीति रवाज ते बोल चाल गी अस तरसगे। मित्रो, मोबाइल फोन समाज दा सारें कोला बड्डा दुश्मन बनदा जा दा ऐ। अस जिन्ना घट्ट इस्तेमाल इसी करगे, ओह्दे कशा असेंगी एह् फायदा होग कि अस खुʼल्लियै इक दूए कन्नै गल्ल करगे ते केई बचार जेह्ड़े न, साढ़े आदान प्रदान ते सांझे होङन। होर केई चाल्ली दे नुकसान मोबाइल फोन दे होने आह्ले असेंगी बड़े हारे जानने ते जानने दी जरूरत ऐ। आओ, कुछ गल्लां चेतै रखचै ते इंʼदे उप्पर अमल करचै। मोबाइल फोन गी कदें कन्नै कन्नै लाइयै नेईं सुनना चाहिदा। इसी म्हेशा आस्तै स्पीकर ऑन करियै गल्ल करनी चाहिदी। जिन्नी घट्ट गल्ल होऐ, उन्नी दिमाग आस्तै शैल होग। मोबाइल फोन गी ज्यादा देर तक दिक्खने कन्नै साढ़ी आई साइट उप्पर बड़ा गै खतरनाक असर पौंदा ऐ। ते अज्ज जेह्ड़ी ऐ, दिक्खेआ जा दा कि बड़े हारे लोक जेह्ड़े न, निक्की उमर च गै चश्मा लाइयै फिरा दे न। नज़र कमजोर होने दा कारण बी अज्ज मोबाइल फोन गी समझेआ जा दा ऐ। और एह् इक मजबूरी बी ऐ की के मोबाइल दे बगैर अस एह् सोची बैठे दे आं कि साढ़ा गुजारा नेईं होना, ते जदूं असें मोबाइल चलाना ऐ ते बड़े हारे रोगें दा सामना करना पौना। मोबाइल फोन गी चार्ज करदे बेल्लै बी कदें बी कुसै दी गल्ल गी सुनना होऐ तां डिस्कनैक्ट करी लैना चाहिदा। एह्दे कन्नै साढ़ा बड़ा हारा लाभ होई सकदा ऐ। मोबाइल फोन गी कदें बी अपनी दिल कश बनी दी जेबा च नेईं रक्खना चाहिदा। एह् सिद्धा साढ़े दिल उप्पर असर पांदा ऐ ते केई चाल्ली दे नुकसान देई सकदा ऐ। अज्ज दे टाइम च सारें कोला खतरनाक बीमार होना जां बमारी जेह्ड़ी ऐ, ओह् टैंशन ऐ, जेह्ड़ी मोबाइल फोन दा कारण दस्सेआ जा करदा ऐ। बीपी दा हाई ते लो होना बी अज्ज मोबाइल फोन दा बड़ा हारा कारण ऐ। सौंदे वक्त असें सारें गी अपने मोबाइल फोन गी अपने कोला 8 टू 10 फुट दी दूरी उप्पर रक्खना जरूरी समझना ऐ, की के मोबाइल फोन च औने आह्लियां मोबाइल टावर कशा जेह्ड़ियां रेडिएशन न, ओह् साढ़े माइंड उप्पर ते हार्ट उप्पर बड़ा हारा असर छोड़ी सकदियां, जिंʼदे कशा अस ब्रेन हैमरेज जां हार्ट अटैक दी चपेट च आई सकने। घट्ट सिग्नल आह्ली जगह मोबाइल फोन होर बी घातक ऐ। निक्के बच्चें लेई ते मोबाइल फोन बड़ा गै हानिकारक ऐ। आओ, इस गल्ल उप्पर सोच बचार करचै कि एह्दे कशा होने आह्ले नुकसान कशा किʼयां बचेआ जा। मित्रो, एह्दा अज्ज साढ़े रोजमर्रा दी जिंदगी च बड़ा गै रोल ऐ, इसलेई इसी छोड़ी ते नेईं सकदे, पर एह्दा इस्तेमाल घट्ट करी सकने आं। अपने घर च जित्थै पुच्छी मंगियै जां केई गल्लां सांझियां करियै गुजारा होई जा, तां उत्थें अस मोबाइल फोन गी घट्ट इस्तेमाल करियै कुछ सेह्त दा फायदा लेई सकने। पढ़ने आह्ले बच्चें कशा बी मोबाइल फोन दूर रक्खना जां बड़ा घट्ट इस्तेमाल कराना, एह् घरै आह्लें दी जिम्मेवारी ऐ जां उंʼदे पेरेंट्स दी। मोबाइल फोन कशा खतरनाक रेडिएशन असेंगी केई चाल्ली दे नुकसान पजाई सकदियां न। इंʼदे बचाव आस्तै बजार च इक बायो एनर्जी मैग्नेटिक ब्रेसलेट मिलदा ऐ, जेह्ड़ा साढ़ी बाहीं च पाने करी असेंगी मोबाइल कशा निकलने आह्लियां रेडिएशन कशा बचाई सकदा ऐ। एह् इक सुरक्षा चक्कर दा कम्म करदा ऐ। इसलेई एह् अस कुछ हद्द तक अपने आप गी इʼनें खतरनाक रेडिएशन कशा बचाई सकने आं। जेह्ड़ा बी मोबाइल चलांदा ऐ, ओह्दे लेई एह् बड़ा गै जरूरी ऐ। मित्रो, फोन निक्का होऐ जां बड्डा, नुकसान बराबर गै होंदा ऐ। आओ, अपने शरीर दी खुशहाली आस्तै, अपने जीवन दी बहाली आस्तै मोबाइल फोन दा घट्ट प्रयोग करचै ते केई रोगें कशा बचने दा प्रयत्न करचै। मित्रो, मोबाइल फोन इन्ने पैसे खर्च करियै अगर अस लैन्ने आं ते अपनी सेह्त दी भलाई आस्तै ते एह्दे कशा निकलने आह्लियां खतरनाक रेडिएशन कशा बचने आस्तै इक ब्रेसलेट गी लेइयै जदूं अस अपनी बाजू च पाई लैगे, तां अस बड़ियां हारियां बमारियें कशा बची सकने। मिकी उम्मीद रौह्ग, मोबाइल फोन गी किʼयां यूज़ करना ते किस तरीके कन्नै एह्दा इस्तेमाल करना ते एह्दे होने आह्ले नुकसान ते फायदे दियां गल्लां सुनदे होई तुसेंगी एह् वीडियो अच्छी लग्गी होग। में रिक्वेस्ट करगा, अगर एह् तुसें अच्छी लग्गी ऐ ते इसी शेयर ते सब्सक्राइब जरूर करेओ ते अपने मित्तरें तक जरूर पजाना ऐ, तां कि साढ़े परिवार, साढ़े बच्चे जेह्ड़े न, मोबाइल फोन कशा जेह्ड़े होने आह्ले रोग न, उंʼदे शा बची सकन। एह्दे कोला गै में आखदे होई तुंʼदे कोला आज्ञा चाह्गा। जै हिंद, जै भारत।